Kaīls ankstāinai, bētan mes jāu bēimai sen gēidusis na wassaras līgjans, jāu wassaras līgjas ast stwi. Be arwiskai, bētan niggeistai pagaūwa saūlits wins, bēi tappjan iz rēizan ik ankstāina, be stas ankstāina bēi pastippai upjāina, adder šandēinan jāu arwiskai widāimai, kāi swāikstan be timran pastāi senlīgintan, be mes jāu arwiskai wīrstmai aptikkusis wassaran. Saūli swāiksti. Wisēimans deiwūtiskan.